Ri qachu alom, ri qachu ulew, ri taq juyub'al ta'ajal, e qachoch k'olib'al ri'oj tikawex oj k'o chwach ulew. Uwari'che, lik chirajawaxik ri'oj kaqachajij ri qachu alom, kaqachajij ri qachu ulew, kaqachajij ri juyub'al ta'ajal. We kaqa'an k'ax che, kaqatij k'ax ri'oj, yey kakitij k'ax ri qami'al qalk'o'al. Che taq waq'ij oj k'o wi kaqil k'iyal k'axk'olil, ruma ma na qachajim ta ri qachu alom. Qaq'atom ri che' chwach taq ri juyub', qak'isom b'i, yey na kaqatik ta chi uk'axel. Uwari'che ri qajuyub' kechaqijik, jinta chi che' chwach, ri awaj kesachik, ruma ma kakitij k'ax, kakitij numik, yey kesach kiwach. Lik chirajawaxik k'u ri' kaqachajij ri qaya', ma ri qaya' lik chirajawaxik chaqe e ma kursaj ri tzajin chi' chaqe. Lik chirajawaxik kaqachajij ri taq juyub', kaqatika ri che' chwa taq ri juyub', ma ri che' e kakiya ri qakuxlab'. Ruma ri che' lik chirajawaxik kaqatika juna che' xa pawi, tob' chupa taq ri qulew k'o chwa ri qochoch, e ma lik chirajawaxik chaqe pacha' jela' k'o ri kicho ri awaj tz'ikin e ma e kicho la'. Qachajij ri qachu ulew, e ma qeta'am ri qachu ulew e kaya'ow re qawa, kaya'ow re ri qatiko'n, uwari'che lik chirajawaxik kaqachajij. Na kaqakoj ta ri kunub'al re kamsab'al ri aq'es, e ma la' ku'an k'ax che ri qaulew, yey e ku'ano kuya ta chi chom tiko'n e ma kak'is b'i ri uchuq'ab'. Lik chirajawaxik k'u ri' na kaqak'aq ta kan ri aq'es pa taq wi, na kaqa'an ta ch'ul che ri uwach ulew, na kaqa'an ta ch'ul che ri qaya'. Qamolo uchi' ri aq'es, qanuk'u', qacha'a upa, ri utz keyo'q pa taq ri ulew, yey ri na utz taj katzukux uk'olib'al, na kak'aq ta kan pa taq ri b'e, utz kachapab'ex ri k'olib'al. Pacha' taq ri k'olib'al na kachapab'ex ta chik, utz kachapab'exik re ka'an tiko'n chupa o we re ka'an taq jun sa'ch re chapab'al chupa ri ja. Chirajawaxik k'u ri' kaqak'utu chike ri ak'alab', pacha' jela' ike kikoj pa kijolom, yey na kaki'an ta ch'ul che ri uwach ulew, na kaki'an ta k'ax che ri uwa taq juyub', kich'ulej ta uwach ri kiya', e ma la' ronoje la' kajawax chaqe, yey lik chirajawaxik che ri qak'aslemal. Lik chirajawaxik pacha' k'o utzil qak'aslem chwach ulew, yey na kaqatij ta k'ax ruma ri k'axk'ol kaqa'an che ri qachu alom. Ruma ri' la', lik chirajawaxik qayaka uq'ij ralaxik ri qachu alom, ri qachu ulew, ri taq juyub' ta'aj. Utzij upixab' ri Tinamit Ch'a'tem Achi re ri K'ulb'il Yol Twitz Paxil.